Salut, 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 salut à tout le monde. Salut à toi, Claude, du côté de Facebook. J'espère que la maman va bien. Tu transmettras mes salutations à notre maman, celle qui venait nous assister du côté du lycée Chaminade. Tu lui diras bonjour. En tout cas, malheureusement, on est un peu loin. Elle est à Montréal, nous, on est à Toronto. Sinon que, mais on sait jamais. Et ces jours-ci, peut-être qu'on va organiser un voyage à Montréal et on te fera signe, comme ça on passera. Salut à vous. On s'efforce de faire ce live parce qu'on a promis hier. Si beno ke zonzaka lumputu, si vous êtes ici seulement parce que vous ne comprenez pas le kikongo, nous vous demandons donc de vous déconnecter et d'aller suivre donc le live que nous avons fait hier, hein, hier. Parce que ça, c'est la même chose que nous sommes en train de faire, mais on va le faire cette fois-ci dans notre langue. Et là, on s'adresse directement à notre peuple, les Kongo, hein. Beto ke commencer kukota na kati ya ndinga ya beto mosi, ina beto ke bokila kikongo, hein. Mazono, beto salaka banzonzolo yayi na lumputu. Samu ntangu ya nkaka, bampangi ya babwala ya nkaka mpe ke kuwaka beto, bawu mpe ke na nsatu ya kuzaba inki beto ke na nsatu ya kuzonza, ni yina ke sala ti beto sala yawu na lumputu, hein. Mais mutindu beto tubaka mazono, bubu yayi beto ke kusala yawu na ndinga ya beto mosi. Donc, awa ya ke vanda kaka na bamama ya beto, batata ya beto, bampangi ya beto, me tala bawu mingi kuna, même awa na YouTube, bakele mingi na YouTube awa, beto ke tubani na bawu, ndwengoso, beto ke na kati ya ndwengoso. Samu ti ya vandaka kwani diaka na munu ve, na kwiza kusala bizizi yayi ntangu nyonso, samu bizizi yayi beto me lemba yawu, hein, beto me lemba yawu. Faso beto me tuba, mais beto ke na kukwiza kaka samu ti ntangu ya nkaka bantu ke sonika, ah, beto me tala beno ve, beto me tala beno ve. Samu ti mu kele na nsatu diaka ya kwiza kusala bizizi yayi diaka ve. Samu beto me lwengisa, beto me lwengisa, beto me zonza, beto me zonza. Ya me kuma ntangu ya kukwendisa mambu na nswalu nswalu. Samu beto na bayintu ya beto, ya kele na bandilu beto kusalaka. Beto tubaka ti na kilumbu yayi, na ngonda yayi, na mvula yayi, si mambu ina beto ke na kusala me salama ve, beto ke sola nzila yayi na kukuma na kibeni ina beto zola kukuma. Ya kele na mutima. Ina me sala ti mu kwiza kuzonza diaka, samu mwa banzonzolo kele mingi beno ke na kuwa na diambu ya Fédération ya Kongo, ba nkaka ke na kutuba ti, oh, Mpangala me kuma bwala ya yandi mosi, Bouenza bwala ya yandi mosi, Lékoumou bwala ya yandi mosi, Niari bwala ya yandi mosi, Loango bwala ya yandi mosi. Ni ina me sala ti mu kwiza kulwengisa diaka yawu na bamama, batata, bampangi ya beto nyonso, mutindu beto kubikaka diambu, mutindu mpe ndinga kuzeye kukubika, kubika diambu. Fédération ya Kongo kele mutindu ntoto ya Kanana. Ya kele mutindu ina. Ya kele mutindu ntoto ya Kanana. Ina beno wa mukunga me zula, twendeno ku Kana malembe malembe. Ya vanaka nzila ya inda peleko. Samu mambu mingi me vanda kuna. Na kuzonza ya na babantu ya beto, mpe babantu ya beto kubakula, kuwa. Ba kufungula meso ya bawu na kutala wapi diambu me vanda na bantoto ina. Mutindu mu me kuwa mwa bandinga, mama me filisa munu kuna na bwala ya ntama, yandi me kwiza kulwengisa diaka beto ti bakuluntu ya beto mingi bakulaka diambu. Mpe kansi ba bumbaka diambu na kati ya bivumu ya bawu. Ba me kumina diambu, ba me kubumba na bivumu ya bawu. Ba me kusola nzila ya kintwadi, o kintwadi ina kele kintwadi ya mfwilulu ya babantu ya bawu. Ya kele kintwadi ya mfwilulu ya mamakanda ya bawu. Mpe kansi ba me kumena kuna. Ba me kanga bayinwa ya bawu po, ba ke na kukwenda. Mpe bawu nyonso ina beto ke na kutuba, wapi bawu bubu yayi? Na yisi ya ntoto. Kaka ni bawu Bamboshi ke kuna. Na Nzambi ya bawu, ina bokila Ngwebiso Mathurin Albert, ina beno ke bokila Sassou Nguesso Denis. Si beno kuwa banzonzolo ya yandi nyonso ina yandi ke kutuba, beno ke kubakula ti kaka ni yandi ke muntu ya mbote, ni muntu ina yandi ke kutubaka. Li yandi ke na kuzonza, bampangi kele bantu ya imbi, kaka ni yandi kele muntu ya mbote. Beto na kuvanda na ntoto ina ve, bakuluntu ya beto, bakalaka ya ndwenga, bantu ya mayela me vanda kuna. Bawu kele bantu ya imbi. Ntangu nyonso kaka ni bawu kele bantu ya imbi. Muntu ya mbote ni Nkadi-a-Mpemba mutantu mukuyu. Ni kuna beno me tala me manisa bawu nyonso losilo po. Manisa bawu nyonso losilo po. Ina yandi ke leba bawu ti beno kwiza, beto saleno kintwadi. O kidzunu, diambu ina ke ni ina, ni ba ke na kunata mingi na nswalu na mfwilulu, ni diambu ina ba ke tuba kidzunu. Ne kidzunu ina, ni kidzunu na bawu, bantu ya yisi ya nzenza, Bamboshi. Bayina nyonso ke na yisi ya lutumunu ya Nkadi-a-Mpemba mutantu mukuyu, ina ba ke bokila Ngwebiso Mathurin Albert. Ina yandi kele boy ya bamindele. Beno me kuwa, mindele ya bwala ya Pompidou, ina beto ke bokila Pompidou. Beno me kuwa. Yandi ni boy ya bawu. Ni yandi ke kusinaka baminkusu, babinkoso ya bawu. Ni yandi ke sukulaka bandonga ya bawu. Ni yandi ke kurepaseke baminkuti na bana ya bawu ke kulwataka, bamasapatu ya bawu. Ni yandi ke kutulaka yawu potopoto ya ndombe ina samu ya kungenga diaka, beno me kuwa yawu? Ni yandi. Si beno me landa muntu ina, si beno me kutanga bamambu nyonso yandi me kusonika, banzonzolo nyonso yandi me kusala, kaka ni yandi ke muntu ya mbote. Bakuluntu ya nge na munu, ina beno zaba. Bayina me vanda bantu ya kokoko, comme dit, na diambu ya politique. Bawu nyonso kele bantu ya imbi. Kaka ni yandi ke muntu ya mbote. Bakala ya mbote ni yandi. Bakala ya kulunga ni yandi. Bakala ya mayela ni yandi. Mbulumbulu ya kukuba ni yandi. Meta. Ni kuna beno me tala bakuluntu nyonso, bayina nyonso bakulaka diambu, bakangaka kaka bayinwa ya bawu. Ba me kukota na luvunu. Ni kuna beno ke tala bawu nyonso, ntangu nyonso Bamboshi, ina ba ke na sosa kutubila beno diambu ya kiyenge, ba me kuna bakila beno babifwanini ya tata Youlou na Opangault. Beno tala bakuluntu ina ba me basika kuna, ina bokila ba Nganga Amédée. Ba me kuna baka, ba me kuna sala babizizi kuna, ba me tula tata Youlou, ba me tula kuluntu ya kukuba, ye mo ke kulaka Massamba-Débat, ba me tula, ba me kwenda tula kuna na ba Ngouabi. Beno me tala mayela ya bawu, yina kusala kulakisa Bamboshi, kusala kupesa kilengi na Bamboshi. Mais ya ke mutambu ya nsisi, ya nene, samu na bantu ya beto. Beno kuwa. Ni kuna ba kwiza kutubila beno ntangu nyonso: Youlou na Opangault. Batata Youlou, bazabaka diambu mbote mbote. Bazabaka diambu mbote mbote. Mais ba me mina ya na kati ya bivumu ya bawu. Ba me sala ya bawu, ba me kudia ya bawu, bawu mosi mpe na nsuka ya bawu, ya vanda kaka imbi. Beno me tala. Bazabaka diambu. Mais ba me kumanga na kuyidika diambu. Ba me kota na ngwisani. Na nsukunu, ba me kuma kaka mutindu mwa badikasa ke na kulengidila. Beno tala mutindu bamfwilulu ya bawu. Beno tala mfwilulu ya tata Youlou. Ya me kwenda kufwa na nganda na kati ya manyongo, bidilu. Ni mpilina bawu ti yina ikele. Ni mpilina. Beno kuwa. Beno tala ba Lissouba, ba Kolélas bawu, wapi bawu bubu yayi, ba Thystère Tchicaya. Bakele mingi. Bayina me bakula diambu. Mais ba me tuba kintwadi na kuvanda na Kongo ya mosi ya kintwadi. Kongo ya mosi ya kintwadi yina kele ya ndandu ya bantu ya beto ve. Bantu ya beto ni banani? Ni bamfumu ntoto. Bayina ke ya kuzwa bantoto yina, ni babantu ya beto. Ni nge na munu, yina ke na menga ya kimfumu. Mwana ya Mukongo, mwana ya Mukongo ke na menga ya kimfumu. Nge me katuka na kimfumu, yina ba ke bokila ya Kongo dia Ntotela. Ya ke ni mutindu yina. Beto na kuvanda ve bamvula na bamvula, kuvutuka kubaluka kaka na kibende, na kubaluka kaka na kibende, kubaluka kaka na kibende yina. Beno me kutala. Balemanaka kuyidika diambu. Beto me kwiza kubakula diambu. Beto me kutuba diambu yina na makedika, ti bantu yina ke bantu ya esi ya nzenza, faut ba kubasika na kati ya bantoto ya beto. Beto me tuba ya. Beto na kuvanda diaka kintwadi na bawu ve na kati ya bantoto ya beto. Ya me kuma ntangu na beto mosi Bakongo. Si beto ke na bamfitokoso ya beto, beto ke kuzaba mutindu beto ke kuyidika yawu, mutindu kaka bakuluntu ya beto mpe bankaka ya beto bandi kuyidika yawu kuna. Beno me kuwa. Beno me kuwa batata na mama. Donc, ya ikele mambu ya nene, ya kele mambu ya nene. Ya kele mambu ya kusakana na yawu ve. Beno me kuwa, ya kele mambu ya kusakana na yawu ve. Si bakuluntu ya beto bazabaka ti ya vandaka mambu ya nene, ba me kukanga ya na kati ya babivumu ya bawu. Be kasi na nsuki na bawu me nata bawu mpe na mfwilulu. Beno me kuwa. Ba me kukanga diambu na babivumu ya bawu. Mais na nsukunu, ba me kunata mpe bawu na mfwilulu. Ba me kuzaba, ba me kukondwa kutuba. Be kasi mfwilulu me kwizila na bawu. Beno kanisa nge na munu yandi me kwiza kutuba diambu na ngolo. Mfwilulu ya nge na munu ke vanda ya wapi mutindu yina? Si pelo ke, si beto me kwenda ve na ntwala. Beno me kutala. Ya ke vanda mfwilulu ya imbi. Ni beto ke kwiza kusala même ti babantu ya beto bamanisa bawu, samu beto me kwiza kutuba diambu ya na ngolo. Donc, nzila yina beto me kukota na nzila ya kunkwendolo na kati na kukuma na Kanana. Ya ke nzila ya nkwendolo ya kukwiza ve. Ni kuna beto ke na kulomba na beno, bayina ke kuna talaka ntima kiadi, kingandi kisungulu mutindu yayi. Kutala ndandu ya muntu mwesi ve. Mais beto taleno ndandu ya beto nyonso. Beno kuwa batata na mama. Ni kuna beto me banda nzonzolo yayi na mukunga yayi, Twendeno ku Kana. Ya ke nzila ya Kana. Nzila ya Kana na vana malembe, malembe, mutindu beno me tala. Na malembe yina ya vana kulwengisa beno, kubasisa beno babifwani nyonso. Kupesa beno mayela, kubakusisa beno diambu ni inki. Samu na inki beto ke kwenda na nzila yina. E samu na inki beno ke kusimba yawu na balusambulu, na bamambu nyonso, na mambu ya ntangu, na mambu ya mpimpa, samu na inki beto nyonso ke tanzama na kuvanda na kintwadi, mutindu ni me tala awo, me tuba. Fédération ya Kongo kele mutindu ntoto ya Kana. Beno lemvokila mono. Twendeno ku Kana na kintwadi pe na kiminu. Ya ke ni mutindu, na kintwadi pe na kiminu. Ya ke mutindu ntoto ya Kana. Nge na munu, abunu beto tala Kana yango ya faso ya kele. Abunu ntete beto tala yawu. Abunu ntete beto tala Kana. Beno me kuwa. Abunu beto tala Kana. Mu zaba, bampangi na YouTube, si beno ke na kuwa munu. Ndinga ke na kubasika mbote na YouTube, beno sala munu kaka, si mu na kuwaka mwa ba échos, est-ce que ndinga ke na kubasika mbote? Mu zaba ti ndinga ya munu mwa ba koso-koso ikele. Donc, ya ke na kubasika mbote ve, mais mu sosa kuzaba si beno ke na retour. Ok, matondo mingi. Donc, Nzambi yo kwiza kutubila beto ti bubote ya beto, ntungunu ya beto, luzingu ya beto. Si beto zola kuvuka, faut beto kukota na Kana, i faso yandi me kutuba. Kwenda na nzila ya Kana, ya ke ni yina. Si beno zola kuvuka, beno zola kutunga, beno zola kukengila babana, makanda ya beno, faut beno kubasika kibende yina, mfwilulu ikele, bidilu, manyongo ke na kubula, bampasi ya mutindu na mutindu, faut kubasika na kibende yina. Bankosi ke na kati ya lupangu, ke na kudia, ke na kumwangisa. Mais nge kisika ya kubumama ikele ve. Ngolo ya nge imeni. Yandi me tuba beno basika kuna. Bubote ke vanda na kati na Kanana, mutindu mu ke na kunata beno. Beno kuwa. Beno kukota kuna, na kintwadi, na kiminu, yandi mutindu yina. Kote ntungunu ikele, kote bweso kele, na mwana ni mwana ya Mukongo, ya ke ni mutindu yina. Donc, ya kele mambu ya nene, ya ke ntete mambu ya ngolo, ya me vanda mambu ya ngolo na kimpeve. Ya me vanda mambu ya ngolo na kimpeve. Oh, beto kena kukwenda, samu beto kumona yawu na kimona meso. Na nzila yina. Ya kele ve ti kaka ni Mukongo mosi ke kuzwa ndandu na bantoto ya longo, kote Tata Nzambi kena kukubika dikanda ya yandi. Ya kele makanda ya Bakongo nyonso. Beno kuwa. Donc, beto koteno kuna na kintwadi pe na kiminu. Samu na kusadila musiku ya Bakongo. Samu musiku ya Bakongo ke kusalama ni na bantoto yina, musiku ya Bakongo. Yina beto ke bokila, samu Kanana, ya kele insi ya mona, yina Tata Nzambi kena kukubikisa dikanda ya yandi, bantu ya yandi, yina yandi me kusola, ni mutindu yina. Beno me kuwa. Ya ke mutindu yina. Misiku ya Bakongo ni inki? Mu kena kutubila diaka yawu. Musiku ya Bakongo ya ke musiku ya Tata Nzambi. Ya ke ni mutindu. Musiku ya Bakongo ya ke kubumba babantu ya yandi. Kubumba bantoto ya yandi ya longo, samu babantu ya yandi kutatamana kuvanda kuna, kudidila na bantoto yina, kutunga na bantoto yina. Beno kuwa. Kusambila yandi, kuzitisa yandi na bantoto yina ya longo yina me semwa. Ya ke ni mutindu yina. Na musiku ya Bakongo, ya ke mutindu, ya ke na babibende tatu na musiku yina. Beno ke bumba ntete bantu ya Tata Nzambi. Bantu ya yandi, yina yandi me kuyidika na kifwanini ya yandi. Bantu yina na vanda bantu ve ti beno me kubaka kaka, beno me baka, beno me kwanga bayintu, kwanga makulu, talisa mpasi. Ina ke bansalulu ya Satana. Ina kele bansalulu ya Satana. Ina ke bitezo ya nkadi a mpemba. Ina kele bitezo ya nkadi a mpemba. Beno kuwa yawu. Bantu yina yandi me kuyidika na kifwanini ya yandi, kubumba bawu, samu babantu yina kuzitisa Tata Nzambi, kusadila Tata Nzambi, ba kusadila bawu na bawu, ba kuzitisa bawu na bawu, ba tula zola, kiyenge, kintwadi. Ina kele mambu ya imbi? Ya kele mambu ya imbi ve. Ina kele mambu ya mbote, mutindu mambu ya yandi ke na kulonga yawu. Yenge na kati ya makanda, kintwadi na kati ya bantu, kiminu, ni kuna lusakumunu ya munu. Tulendo Nzambi Mpungu, mfumu ya beno, kele na kati ya beno. Ni mutindu yina ve? Ni mutindu yina. Beno kuwa. Kibende ya zole na musiku ya Bakongo, ke kubumba bantoto. Ntoto ni ngudi eto wudikilanga. Bima nyonso beto ke na kusadila yawu na ntoto. Kukuna madia na ntoto. Kutambula na ntoto. Bisalu na ntoto. Ntoto, maza, bima nyonso ke ni kuna, bibulu ke ni kuna, bilongo ke ni na ntoto. Beno me tala. Yandi me kutuba ti, beno tala na bubote ya Tata Nzambi, eh? Yayi kaka ni Bakongo ke bakulaka bubote ya Tata Nzambi. Makanda na makanda ke na bibende ya bawu. Bantu na bantu ke na bibende ya bawu. Yandi me tuba beno mindele kuna, beno bandombe awa. Même na kati ya beto mosi Bakongo, yandi me tuba ti, oh, bantoto yayi, kele dikanda yayi. Samu na inki Tata Nzambi salaka mutindu yina? Samu ti yandi zolaka ve bantu yandi kwenda kunwana na mambu ya ntoto. Beno me kuwa, beno lenda kukila munu, eh? Ya ke ni mutindu yina. Même bibulu na kati ya mfinda, babibulu pe ke na babibende ya bawu. Beno kwe si bawu mosi ba na kibende mosi. Mais ba ke kwenda kunwana sana, kufwasa sana. Ni mutindu yina. Donc, kubumba bantoto ya babantu ya Tata Nzambi. Kubumba ya bantoto yina, me tuba yina bantoto ya beno. Kibende ba ke tuba bantoto ya longo ya Bakongo, nge kutula kaka mwa mbuma, inti me kubuta, me kukula. Bantoto ya kusemwa. Yandi me tuba yayi ya beno Bakongo, beno baka yawu, beno sadila, beno tunga, beno dikila babana, beno ngengisa. Yina ndinga ya Tata Nzambi kwiza kutuba na Bakongo. Bantoto ke ya munu. Ba ke kutekisaka bantoto ve na muntu ya insi ya nzenza. Ya ke ni mutindu yina. Ntoto ba ke kutekisaka yawu ve na kati ya musiku ya Bakongo, ntoto nge lenda kupesa ve na muntu ya insi ya nzenza. Muntu ya insi ya nzenza lenda kutunga. Mais ntoto yina kele ya yandi ve, ni mutindu yina. Samu ti si nge me banda kutekisa ntoto na insi ya nzenza, nge ke na kutekisa dikanda ya nge mosi. Samu muntu ya insi ya nzenza kwiza kumena kuna mutindu inti ya mukondo. Beno me kuwa. Yina yandi ke kumena mutindu inti ya mukondo, yandi ke kubaka kibende ya nene, nene, nene. Nge ke na kukondwa mwa kibende ya kupesa na bana ya nge, samu ti inti ya mukondo me kubaka lupangu nyonso. Beno kubakula. Donc, yina ni kibende ya zole na musiku ya Bakongo. Mubende ya tatu ya kele bima ya ntalu, ya ngudi, yina Tata Nzambi kwiza kupesa na bantoto yina. Samu na kusala ti bantu yina ke na bibende yina vanda na busina. Ya ke ni mutindu. Busina ya babantu. Beno tala. Ya vanda ve ti Tata Nzambi kupesa beno bantoto, e beno ke na kufwa nsatu. Ve. Yina ke diaka nzila ya Tata Nzambi ve. Nzila ya Tata Nzambi ya kele ti yandi me kubumba beno, beno ke dikanda ya yandi, yandi kupesa beno ntoto, faut yandi kupesa beno mpe busina, samu beno kuzangama. Beno kuzangama, mutindu yina. Bantu ya insi ya nzenza kuzitisa beno, na kuzaba ti, yina ni kidimbu, na kulakisa na bantu ya insi ya nzenza ti yayi kele dikanda ya munu. Mukongo, Isaeli ni Mukongo. Yandi ya kupesa bawu busina, bima nyonso, matadi ya ntalu, bawolo, bapalata, bima yina bantu ya nkaka kele na yawu ve. Beno kutala. Donc na insi ya mona, Bakongo ke baka lutumunu na kubumba Bakongo. Bakongo ke baka lutumunu na kubumba bantoto, Bakongo ke baka lutumunu na kusadila bimvwama ya bawu, mpe na kutunga bantoto ya bawu, na kungengisa bantoto ya bawu. Samu ba kwiza kupesa buzitu. Musiku ya Bakongo ya kele na kuvutula buzitu na kati ya Bakongo. Babantu yina bani me kudiata mutindu kaka bima ya mpamba, mwa binyonyi kaka ba me kudiata. Mais Tata Nzambi me kwiza kuvumbula binyonyi yina, me kwiza kuzangimisa bawu, me pesa bawu lulendo yina na kubaka lutumunu ya bawu, na kutunga insi ya bawu ya mona. Ni yina beto ke na kukota na kati ya Kanana. Mais na kukota na Kanana ya kele bamfiotokoso mingi. Ya kele bamfiotokoso mingi. Banzila kele mingi na kukota na Kanana. Ba ya nkaka ke na makulu, ba ya nkaka ke na kubaka bwatu ya Noa. Samu kitembo ke na kunoka ya ngolo, ke na kubula. Kuswana ke na kusalama, kunwana ke na kusalama. Beno tala. Mais nyonso tu yina ya kele samu na kulakisa na babantu peleko banani ke na kati na mambu ya kunata dikanda ya Tata Nzambi na kati na bantoto yina ya me kukengela bawu. Beno na swana ya beno, beno na kunwana ya beno, kasi beno kuzimana musiku yina Tata Nzambi me kupesa beno ve. Beno wana. Beto lenda kuswana ya beto, eh? Beto lenda kufingasana mutindu mutindu, beto fingasana. Kasi mambu ya ngudi, faut ya vanda kaka mambu ya ngudi. Kukotisa dikanda na bantoto. Ya ke ni mutindu yina. Beno kuwa. Kusoba ve, beto lenda kusoba ve mutindu beto kwiza kulwengisa yawu, mutindu beto me kwiza kutubila na babantu ya beto, na beno Bakongo. Ni kuna mu ke kubasisa bamikanda. Samu bandinga ke na kubasika mingi. Faut kulwengisa bantu ya beto. Beno kukota ve na kitembo ya imbi. Ke kunata beno na mbungunu. Mais beno kukota na kitembo ya mbote. Yina ke na ngolo na kukotisa beno, na kumwangisa babibaka nyonso, na kukota na kati ya Kanana. Beno kuwa. Na ntangu beto bandaka kwiza kulwengisa na beno Bakongo, beto kota na mamfundu, na bampangi ni. Beto me tuba, faut diambu yayi vanda diambu ya mamfundu. Samu ti mambu nyonso si beto kwiza kuzonza na nganda, na ntangu twalenda kwiza kuzonza nyonso na nganda, bawu mitantu bani kuluta na manima, na bambongo yina, na busina yina ba me kuyiba na kati ya bantoto ya Bakongo, ba ke na kusadila busina yina, na kumwangisa banzila nyonso Bakongo ke na kusosa na kubasisa bantu ya bawu na kati ya lupangu yina, mfwilulu, bidilu ke na kunoka. Mutindu mvula ya nene na banzasi ke na kuduma. Beno kuwa. Ntangu nyonso ya vanda mutindu yina. Beno ke kwenda mwa kibeni na kusosa. Yina me lenda kwiza kulakisa, ba me luta na manima, ba me basisa busina yina ba me kuyiba na bantoto ya beto, kupesa ya mutindu madeso ya bana. Samu bampangi yina beno kwiza kutala na kusadisa beno, ke kubaka madeso ya bana yina, ba ke kuma diaka na ngolo yina ve na kusadisa beno. Samu ya kele bambongo ya mingi ba ke na kutula. Beno kuwa. Beto me tuba, faut mambu kuvanda na mansweki. Yina beto ke sala. Beno me tala. Na ntangu yina, ya vandaka mwa bagroupe mingi, eh? Ya vanda babimvuka, babimvuka, babimvuka. Ba ya nkaka ke kwenda diboko ya kento, diboko ya bakala, ba ya nkaka kwenda zulu, ba ya nkaka kwenda na ntoto. Beto me kota na kintwadi na bampangi, beto me tuba ti, ah, mutindu mpeve ke na kulwengisa, faut beto kwenda mutindu yayi. Na kubanda na kwiza tuba na babantu ya beto ti nzila beto me kusola, ya ke ni yina ve. Faut kusosa ntete na kulakisa bawu ti kibende beno ke kuna, kele kibende ya nungunu ve. Ya kele kaka kibende ya kumwangana. Tata Nzambi zabaka yawu, eh? Ni kwiza tuba mutindu yayi, ti beno sonika manifeste. Mais mu ke kumisa ntima ya bawu ngolo, mutindu mu kumisaka ntima ya Farao ngolo na ntangu yina yandi bani kukonda na kubasisa dikanda ya Israeli kuna na kati ya Ngipiti. Beno kubakula. Tata Nzambi zabaka ti mayela yina me kwiza kupesa na kusonika na mukanda. Mu ke baka ya. Beno me mukila mwa, mu ke na baka kaka mukanda yayi. Mukanda yayi, ntangu beto sonikaka mukanda yayi, eh? Manifeste, kala manifeste. Beto sonikaka na bandinga zole. Na lumputu pe na ndinga ya bantu ya ba Anglais. Beto sonikaka ya, eh? Donc yayi kele ya ba Anglais, ya lumputu, yayi kele mwa ntama. Beto sonikaka ya ozo. Tata Nzambi me tuba ti mu ke kukumisa ntima ya bawu ngolo. Mu ke kukumisa ntima ya bawu ngolo. Ba ke kundima diambu yina ve. E ni kuna, beno ke tuba na babantu ya beno, na dikanda ya munu, ti beno me tala ba me kumanga, beto kwenda na nzila ya diboko ya bakala. Ni mutindu yina. Mutindu beno zaba, bayina ke tangaka Biblia, bayina bamindele kwiza kutula bamambu mingi na kati ya mambu ya nkaka mpe ya mayuya. Bawu mosi me kutula diaka yawu kuna, ba ke na kutuba ti Tata Nzambi bani kukumisa ntima ya Farao ngolo, samu Nzambi kulakisa yandi lulendo ya yandi. Ha? Yina nge tuba beno bika Israeli kubasika, Israeli ni Bakongo, basika na Ngipiti, awa Kongo ya bawu ya kimosi ya kintwadi kele Ngipiti. Kote manyongo, bampasi, kukwamisa kele. Farao, nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, yina beto ke bokila Ngwepiso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso Denis, ke na kukondwa na kubasika na bantoto. Ha? E beno ke tala mutindu bantu yina ke kubwa. Babantu yina ke na kusimba bawu, yina ba ke bokila bantu ya Pompidou, beno ke tala mutindu bantu yina ke kubwa. Samu yayi ke ndinga ya makedika. Beno wa, Farao me manga kubasisa Israeli, beno me tala kukwamisa yina kotaka kuna na Ngipiti, bamaza me kuma na menga, babinkonko me kukota, bambazi ya lufwa me kuluta, nyonso beno me tala. E ni kuna me kutuba. Yina me kumanga kubasisa na mukanda ya beno me sonika, beno lwengisa babantu na kusoba nzila yina ke kotisa bana na kati ya Kanana. Kotisa bana na kati ya Kanana. Beto me banda kulwengisa, kulwengisa. Yina ndinga ke zonza, beto kwiza kupesa. Muzingu yayi vandaka na kati ya kimpeve ntete. Ha? Samu beno, faut beno kubakula yawu. Muzingu ni muzingu ke kusalamaka, ya ke vandaka muzingu ya kimpeve. Samu na inki bantu ya beto vani kundima ve. Même awa, ba ke ntete na, ba nkaka ke na kulenda ve na kuzwa ngolo ya na kundima, samu ba ke na kati ya tombe. Nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, Farao, Ngwepiso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso Denis, ke kusalaka bamikisi ya tombe, ya ke mutindu mukombo. Ha? Bayina ke na kati ya mambu ya mukisi ya bwala, bazaba mukombo ni inki. Mukombo ke bankisi yina, le ba ke pula yawu kuna. Diambu ni diambu vanda na nge. Bayina, si nge vandaka na boloko, o bantu ya boloko bawu mosi ke zimana, o mais nge inki nge ke na kusala awa, faut nge kubasika. Bazaba ya mambu yayi. Yawu nkadi a mpemba ke kusalelaka. Beno me kuwa. Ya ke mikisi ya beto ya bwala, ya ke ni mutindu yina. Babima ya bankaka ya beto. Beto ke na yawu nyonso. Bilumbu yayi me luta, beto me kubasisa ndinga ya tata ya beto ya Mukongo, bani kwiza kutubila beto mambu mingi ya mansweki yina Bakongo zaba. Ha? Beto me bula diaka ndinga yina na YouTube, na Facebook, beto me tula yawu kuna. Beto na kusadila kaka na mayela yayi ve, mais na mayela ya bunkoko, na mayela ya kimpeve, na mayela ya mpimpa. Ya kele ve kindoki. Ya kele kimpeve, bunkoko. Beno me kuwa, batata na bamama. Nyonso tu yina, ya kele mayela Tata Nzambi kwiza tula na kati ya beto. Beto ke na kusadila nyonso. E ni yina nkadi ya mpemba ke kusalaka. Bilumbu nyonso ya awa na mpimpa na ntangu. Mayindu ya yandi kele kaka na kusosa kukanga kimfumu yina kele na kati ya bantoto ya yandi ve. Samu yandi kele muntu ya isi ya nzenza. Wapi ngolo ke na nkadi ya mpemba, mutantu mukuyu, Ngwebiso Mathurin Albert, Sassou Nguesso Denis, na kumanisa bakuluntu ya beto, na kumena kuna? Wapi ngolo yina ke na yandi? Ya ke mikisi ya mpimpa, ya tombe, yandi ke kusadilaka. Mais ntangu yina ba ke salaka mikisi yina, ya nkaka ke kulombaka menga, ke kulombaka bamwelo ya bantu. Ni yina yandi ke kusadilaka. Beno kutala. Mais mingi bavani kubakula yau ve. Bavani kwenda kunwana na yandi. Bavani kukota ve na kati ya mpimpa, na kati ya tombe, na kwenda kubingisa mukuyu na kati ya tombe. Beno kutala. Beno kutala, beto me baka bankumbu ya bankoko ya beto. Beno ke na kubakula yau ve. Beto me baka bankumbu ya bankoko ya beto. Ya kele ndinga beto me bokila, kubaka bankumbu ya ba kubokila. Samu ba kukwiza kukota na muzingu. Ya kele mutindu yina. Ni kuna beno me kuwa, tata yina kwiza kuzonza ntangu beto salaka mbongi. Mingi na beno bavani kuzimana diaka yau. Beto me kwenda kuvulumina diaka yau, ndinga ya tata yina, ha? Mu zaba ve si mu lenda kubula yau, ha? Mu ke bula kaka mwa minute ndambu, ha? Mu ke bula kaka mwa minute ndambu. Mu ke bula yau kaka mwa minute ndambu, ha? Samu peut-être beno ke bakula wapi ndinga mu ke na kutuba. Ya kele na YouTube kuna. Beto me zonza que on ne peut pas seulement combattre avec l'intellect, hein? Tata yina kwiza kutuba. Ni yau mu ke na kutala awa. Mu zaba ve si ni yau awa ya kele. Ya vanaka ve na programme, mais comme beto ke na kutuba diambu yai, mu ke na sosa kutala si mu lenda kubasisa yau, mais mwa minute ndambu. Mais si beno tala titre yau na YouTube, on dit on peut pas combattre seulement avec l'intellect. Mais ni kuna beno kwenda kuwa tata yina ke na kutuba. Mu ke bula yau. Mu ke sosa kubula yau. Voilà. Mu ke sosa kwani. Mu ke kutala yau, hein? Beto me tuba, rappel, on ne fait pas le combat juste avec l'intellect, hein? Donc, je vais aller regarder ça. Rappel, on ne fait pas le combat seulement avec l'intellect. Ça, c'est en français, hein. Le titre, ya kele na lumputu, beto me sala titre yina. Donc, je vais essayer de voir. Beto essayer kubula yau. Beto bula yau kaka mwa ndambu, hein, samu beno kuwa yau. Du roi parle à propos de ce que je vais faire, beto sala, mu ke nata yau na écran yai, hein. Beto sala mwa bizizi, mais ya ke ndinga, ya ke ndinga. Bon, beto ke bula mwa ndambu. Beto ke bula mwa ndambu. Du roi Ndinga premier, ce qu'il avait soulevé sur le problème des Ngunza. Et c'est très intéressant. Réellement, c'est comme ça un roi parle. Parce que nos ancêtres, nos aïeux, ils ont travaillé comme ça. On ne fait pas le combat juste avec l'intellect, mais on fait le combat avec le plan de l'au-delà. C'est comme ça. L'être humain, il est composé de l'esprit et du corps. Bon, à propos des Ngunza, il n'y a plus de Ngunza. Ça, c'est ma proposition, ne comptez plus de Ngunza, parce que les Ngunza qui se prennent pour Ngunza ne sont pas des Ngunza. Les Ngunza que nous connaissons, ils sont dans l'association de la franc-maçonnerie. Bon, moi qui vous parle, j'ai grandi dans ce mouvement-là. Je connais ceux qui travaillent avec la sécurité du PCT, la sorcellerie du PCT, même Madame Sassou, c'est elle qui contrôle tous les Ngunza. Ça, je le dis. Le monsieur, lui, il contrôle la politique, le pillage, et sa femme, elle contrôle tous les sectes. Je vous le dis. Oublions tous ces Ngunza-là. Le combat, c'est nous-mêmes. Il y a toujours des possibilités où notre roi, Ndiaye premier, il a dit dans une vidéo, on peut combattre dans tout ce que nous trouvons, même des armées et tout ça. Il parlait symboliquement, mais spirituellement, chacun de nous peut être aussi Ngunza. Parce que si nous créons un groupe quelque part, nous serons arrêtés. Même ceux qui sont au pays là, ils seront contrôlés. Mais si tu es chez toi, rien que le balai, qu'on appelle balai, ou les Kongo appellent balai, les safi, les fibres de palmier là, les brindilles, tu peux travailler chez toi en balayant la cour. Bon, on va s'arrêter là. Ndinga yayi, beno ke kutala yawu kuna na YouTube, hein, beto ke pesa beno titre. Rappel, on ne fait pas le combat jusqu'avec l'intellect. Donc, yandi me kupesa beno mwa bansalulu kuna, hein, tumana lumputu, élémentaire, hein, mwa ba formule élémentaire mena kusalila. Voilà. Donc, faso beto tubaka, beto me kubaka bankumbu ya bankoko ya beto, na kunwana, na kukota na kati ya kimpeve, samu ti na muntu, ya ke na mwelo, ya ke na mpeve, ya ke na nsuni. Donc, beto na kusalila yawu. Hein? Beno kutala kilumbu ya bubu yayi. Samu na inki mundele ya Angleterre kuna, hein, me kubaka kimfumu yandi na le roi bubu yayi, samu na inki? Et si beno kusala ba calcul, hein, beno ke kwiza tomber na 8, hein, na 8. Mais 8 ke lakisaka inki? Ya ke lakisaka kimfumu ya kulunga, hein, samu na ba me sala ya bubu yayi. Beno kuwa. Bima nyonso ba ke kusalaka, ba ke kutalaka bilumbu, ba ke tala wapi kilumbu ya kele, wapi ngonda ya kele, wapi ntangu ya kele. Mutindu bankoko ya beto bani kusalila. Mais na kunwanisa mukuyu yayi me kwiza kumena na bantoto ya beto, fweti kusalila mambu nyonso yina beto me sala. Ti ntangu yayi ni yawu kaka beto na kusala. Ya kele muzingu ya nene. Mpimpa yina beto ke ntama, muzingu ke ya kukuba, ya ke mingi ke na kusalama. Mais matondo samu ti ya ke muzingu ya Tata Nzambi, ya ke ni mutindu yayi. Mayele yandi me kupesa, yandi me kuvumbula bankoko, na kunwana na beto kintwadi samu ti yandi na nzatu ya kunungisa bantu ya yandi. Donc, nyonso beto me lwengisa babantu, babantu me kubakula. Yina beto me kusola nzila yayi na dikanda yayi. Beto me tuba. Na kubasika kuna na matieleka, faut kubaka kimpwanza. Hein? Beto me tuba kimpwanza. Kubaka kimpwanza. Kimpwanza na nani? Samu ti bankaka ya beto, mindele me kwiza kutuba ti ba salaka ba binyemo na bawu, samu bawu ba kuyala na bantoto ya beto. Mais beto na beno, mutindu beto zaba bankaka ya beto, est-ce que bawu ba zola kupesa bantoto ya bawu na babantu ba kuzaba ve? Beno kanisa. Ba lenda kupesa ve. Bankaka ya beto bana babantu yina na kutekisa ve bantoto ya bawu. Samu ba zaba Tata Nzambi ni nani. Ba zaba bubote ya kuvanda mfumu ntoto. Bubote ya kuvanda kintwadi na makanda. Ba zola kutekisa bantoto ya bawu ve na bantu ba kuzaba ve. Mundele ke sosa kutuba inki? Mundele sosa kutuba bandit. Ah, beno kuwa. Yina bankaka, bamindele, ya ba ke kuwa. Ba me kuna kukubama na kunwanisa bawu na muzingu ya kukuba, ya nsisi. Ba ke basisa ba bibanda, ba ke basisa ba bima nyonso, ba binkoko nyonso ba ke basisa bankaka ya beto. Ba mindele me tuba ti o, bantoto ya beto me kuma ya bawu. Beno tala ba binyemo ya bankaka ya bawu, yawu yayi. Yina ba kuna sala. Beno, beto me tuba ti o, yina ba salaka ba binyemo, ba tubaka na bankaka ti o, beto ke tunga, beto ke pesa bweso na babana ya beno, bamitekolo ya beno, bayina nyonso ke butama na kati ya bantoto yayi. Bayina me butama na nzila ya beno, ba ke vanda na kati ya bubote ya beto. Ni yina manisaka ba mizingu ya beto, ya bankaka ya beto na bawu. Beno kuwa. Yina ba me sala diambu ya ba binyemo yina. Ba me tuba bantoto ya beto, ya bawu. Ba me kuyala, ba me kuyiba, ba me kufwa, ba me kubaka ba bimvwama. Mais na mayele ya bawu yika ba me sala, ba me tuba ti o, beto lenda kuzitisa ve misiku yayi. Beto lenda kuzitisa ve misiku yayi. O, mais yayi ke kaka bandombe. Beto lenda kuzitisa ve binyemo yayi. Beto lenda kuzitisa ve binyemo yayi. Na mayele ya bawu mindele, ya bantu ya nkanda mpemba ya Pompidou. Yika ba me sala, ba me kuna kubaka bandombe na babwala ya nkaka kuna na mbanza ya Afrika, kunata bawu na bibeni na bantoto ya beto. Beno me tala. Samu na kupesa bawu lulendo na zulu ya bamfumu ntoto. Beno kubakula. Diambu ni yina. Yina ba me tuba ti o, bimvwama kele ya mingi awa. Beto lenda kupesa ve yawu na babantu ya bawu. Beto lenda bakila bawu bandombe ya nkaka na babwala ya nkaka, samu bandombe yina baka lutumunu ya bantoto ya bawu. E bandombe yina ke vanda na kati ya lutumunu ya bawu, ba mindele. Bandombe yina ba nani? Ni ba Nguesso Mathurin Albert, yina bankaka ya beto zabaka bawu ve. Beno kuwa. Ni ba Mbosi, bantu ya zulu yina beno ke waka. Bankoko ya beto zabaka bawu ve. Si beno kubakula, bayina ke na mayela. Ntangu ba mindele ke kwiza tubaka diambu ya ba binyemo, beno me kuwaka déjà bawu na kutuba bankumbu ya bankaka ya beto mutindu Mani Makosso, Sikozo kuna na Loango? Ve. Beno me waka déjà bawu na kwiza kutuba binyemo na mfumu ya Niari, Mwala Mbungu? Ve. Beno me waka bawu na kwiza kutuba mfumu, bankoko ya beto, Mikaya Pongi kuna na Loudima? Ve. Beno me waka bawu na kwiza kutuba bankumbu ya batata Ngimbi kuna kati ya Mando? Ve. Beno me waka bawu na kwiza kutuba bankumbu ya ba Ngorozoma kuna na kati ya Kimbedi? Ve. Muntu yina ba ke kwiza tuba na zulu ni Makoko. Makoko yina kele bantoto ya yandi ve. Na mundele ya bandit ba ke tubaka de Brazza. Beno me kuwa. Samu na inki ba ke tubaka bankumbu ya bankaka ya beto ve na banzonzolo ya bawu? Yina ke, faut nge mosi kukuyufulwa samu na inki ba ke tubaka yawu ve. Ba ke kutulaka kaka kinyemo ya mayuya, ya luvunu, ya Makoko na ntwala. Samu na inki e? Makoko vandaka na kati ya bantoto ya beto ve. Yandi vandaka na... ba me kona kubaka yandi kaka, kapa kibende, ba me nata yandi kuna, ba commencer kuna vuna kinyemo ya mayuya, mais ba ke na kukondwa na kutuba bankaka ya beto nyonso yina vandaka na bantoto ya Bakongo nyonso kuna, kubanda kuna na Mfua Mavula, Tandala, na kati ya Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, ba ke tubaka bankumbu ya bawu ve. Samu na inki? Beno kuyufula. Mbala ya beno ya ntete na kuwa bankumbu yina, ni beto me kwiza kubasisa yawu. Beno me kuwa. Ni beto me kwiza kubasisa yawu. Beto kona kuzukula bamambu ya beto me tuba ve. Beto me kubutama na nzila ya bankaka yayi. Binyemo ba kusalaka na kupesa bweso, kupesa mpe ndandu na beto, mais kansi beto na kutala kaka manyongo. Beto na kutala kaka manyongo. Ntangu nyonso maboko na zulu ya yintu, kaka bidilu na kati ya makanda ya beto. Bimvwama kele na sika ya beto, mais kansi na kati ya beto kaka miangalala. Beno tala, beto tuba ti ve, mambu yina na kutatama kwenda na ntwala ve. Diambu yayi, bakuluntu ya beto zabaka. Mais kansi bana kutuba yau asiki, asiki mpia. Bana nyonso kufwa losilo po na mambu ya na kati ya bandiambu ya bau. Beto me tuba, ni beto ke kuyirika diambu yayi, beto ni bantu ya suka. Samu na mayela ya bantu yina, mindele ba me kona baka bandombe yayi na babwala ya kaka, ba me kwiza kuvuna, ba me tuba ti o. Faut beto kubasisa babinyemo ya kaka. Wapi babinyemo ba kwiza kubasisaka? Ba kwiza kubasisa babinyemo na ntangu ba bandi kupesa bandombe kimpwanza ya mayuya. Beno kuwa. Donc ba me kuzimana kibende yina beto kuzimanaka, beto kubungwanaka na 1880. Yina bankaka ya beto kubungwanaka, yina ba pesa, baka bantoto na maboko ya bau. Ba me kuzimbisa yina, ba me kwiza kuvuna ya mayuya, samu na kulutisa beto na misiku ya kaka. Samu beto kundima na kati ya mukanda, makanda mingi yina katikaka na baisi ya nzenza, bau mpe ba bana bamfumu ntoto na kati ya bantoto ya nge na munu. Beno me kutala, ni kuna kele diambu. Ni beno ke kuwaka, beto tubilaka beno ti, ni kuna ba kuna kuyirika Kongo ya mosi ya luvunu ya mayuya, yayi beno ke na kutala yayi. Na musiku ya insi ya bantu ya Pompidou, musiku ya bau ya ntete, yina ba ke bokila constitution, yina ba ke bokila ya cinquième république, ya république ya tanu. Beno me tala, yina ba fabriquer que Kongo ya beno ya kintwadi ya mosi, le 28 novembre 1958. Yina ba kuma contrat ya mona, yina ba kuma kinyemo ya mona. Ba me kutuba ve babinyemo yina kulutaka, ba me kubumba yina. Samu na kusosa kuvuna beno, beno kundima makanda nyonso me katu na baisi ya nze, donc ba Mbosi. Ni kuna beno ke kutalaka yina ba yirikaka République ya luvunu yina ya Kongo ya mosi ya kintwadi ya mayuya. Ni kuna bamambu nyonso bandaka na kukota na kati ya mfieto samu na bantu ya beto. Mais bamindele ba me kusala ya, ba me tuba ti yina babantu ya me kundima na insi ya mosi ya kintwadi na bandombe ya kaka, beto ke na kubaka na bibende ya kaka, beto ke kuna manisa bau malembe, malembe, malembe. Bangonda iya kaka, yina ba me kusala Kongo ya mosi ya kintwadi ya mayuya, le 28 novembre 1958. Na ngonda ya tatu, mu kanisa. Na mvula bani kukwiza, yina ba kukula 1959. Ba me kubana muzingu. Banani? Ba Mbosi na Bakongo. Beno me zaba, non? Yina ba kento ya Mubemba me pasula kivumu na bebe na kati. Kento ya Mubemba na kukwela bakala mulari. Donc, Bakongo. Banani me pasula kivumu? Yina banani ba kelaka na lumputu rituel. E ba me kona kunwanisa nani? Kento. Kento ni kidimbu ya Bakongo. Ngudi yeto. Mama ya beto. Kento yina ke na kivumu. Donc, mwana yina ke basika na kivumu ya yandi, kufwa yandi, kufwa mama, ya vandaka, yina kele, ba ke bokila yau rituel spirituel ya nene, kidimbu ya nene na kulakisa ti beto ke manisa bau. Beno zaba ti na beto, mwana kele ya mama. Mwana ke kwenda kisika ya mama na beto Bakongo. Ba me kona kunwanisa mama, kunata mfulu na kati ya mama, kunata mfulu na kati ya mwana, yina ni kidimbu nyonso. Mais nani ya vandaka na kati ya lusakumunu ya nani? Ya mindele ya bwala ya Pompidou. Beno me kanisa, non? Ni mutindu yina. Mambu yayi kele mambu ya nene. Batata yulu ba zabaka. E bamindele me tuba, yina beto ke sala yau. Ba ke kwenda na kati ya mamfundu ya bau. Na kwenda na ngwisani ya mayuya. Mais nyonso tu yayi, samu na kukengila, kupesa kimfumu na bantu ya beto, bantu ya beto nani? Bandombe ya insi ya nzenza, yina me kwenda kukwikisa beto, bau na kati ya bantoto ya beto. Beno me tala. Ni kuna beno ke talaka ntangu nyonso mwa ba mambu ke kuna, o beto sala mutindu Youlou na Opango. Beno me tala. Mais yina kele ndandu ya nge ve. Batata Youlou yina, ntangu mpe ba kunimaka yau, nsuka ya bau vandaka ya kiadi. Batata Massamba-Débat me kuyala na batata Lissouba na kutosa kutunga, nsukunu ya bau ya kiadi. Lissouba vukaka, samu vandaka muntu ya mayela. Bamindele yina bamosi me tuba ti, beno kufwa ve muntu ya mayela. Beto ke na nsatu ya yandi. Tata Massamba-Débat muntu ya mayela, ba me tuba yinki? Beno kufwa yandi. E nani ke me fwa yandi? Nkadi a mpe wa mutatu mukuyu. Muntu yina ke tete tile ria ikaka kuna, yabakula Sassou Nguesso Ngoviso Mathurin Albert. Beno me tala. Ntangu ni ntangu, Mukongo ke kuzwaka mwa kimfumu na kati ya Kongo ya bau ya mosi, ya kintwadi, ya luvunu, ya mayuya. Mukongo yina ke kulendaka kusala ve. Yandi lenda tunga ve. Ba ke natina yandi ba ntwetokoso, ba mambu mingi, kunwanisa luvunu, tii kote ya kimfumu yina ke kubwa. Beno tala tata Youlou. Nsukunu ya yandi vandaka ni wapi yina? Ba me tuba ti o ni Massamba-Débat. Mais nani vanda manima ya Massamba-Débat? Kaka ni bau Bamboshi. Beno tala Massamba-Débat na kimfumu. Nani me kubwisa Massamba-Débat? Kaka ni bau Bamboshi, bantu ya insi ya nzenza, bantu ya zulu. Ba nani? Ba Alfred Raoul, kaka ni bau. Lissouba yina me kukwiza mpe ntama mingi ve, kaka ni bau. Beto me tuba ti, bakuluntu yayi ke na tatamana kunata beto kaka na mfwilulu. Mbongo Bakongo ba me yiba. Bantoto ba commencer kutekisa. Ah, yina ni ndilu, ndilu ya mansukina ba me kusala na kupesa bantoto ya beto na bantu ya insi ya nzenza. Beto me tuba, faut kuzenga ba binyemo ya bankoko ya beto na kibeni na beto kuzimanaka na kati ya mfinda, na kuvutula bantoto ya beto kintwadi. Loango me kubanda, tika ya zinga ya ntete na bakoso ya tanu me kwenda na nzila, ba me kusala nyonso. Tata Zinga me bokila munu. Tata Pongi. Beno ke kwiza kukota, beto me tuba ti, oh, faut beto kumanisa ntete diambu beto bandaka. Samu beto ke ba bantu yina, si beto banda diambu, beto ke sala ntete diambu yina manisa. E si mvutu ya mbote kele ve, beto me kota na mayela ya nkaka mutindu Tata Nzambi ke na kulwengisa. Ni yina salaka. Kimpwanza beto ke na kusala, ya vandaka na kubaka lutumunu na kukota na kintwadi ya beto na beto. Na kusala ti beto kukuma ngolo na kutunga insi mosi. Yina be kubokilaka Fédération ya Kongo, yina be ke na kubokila Kanana na kilumbu ya bubu yayi, Fédération ya Kongo. Awa. Ni me tala. Ni kuna, mambu nyonso beto me sala yawu na mukanda, beto me tula ba binyemo. Samu ti, yayi ke mikanda ya ngudi, ke na kukwenda na ba insi ya ntama. Na kuzabisa na inza ya mvimba, ti Bakongo me baka kimpwanza ya bau, samu na kwenda kutunga bwala ya bau, yina ba ke bokila Fédération ya Kongo. Kimpwanza yina beto bakaka yawu ya vandaka ve ti, bon, ntoto ya Mpangala kuma inza ya yandi mosi, insi ya yandi mosi. Na wapi ngolo? Ntoto ya la Bouenza kuma insi ya yandi mosi. Na wapi ngolo? Lékoumou kuma insi ya yandi mosi. Ve, ya vandaka basi yina ve. Niari kuma insi ya yandi mosi. Loango kuma insi ya... ve. Beto me tuba, beto ke sala nyonso samu beto ke kota na ngwisani na kusala insi mosi. Yina be bokila Fédération ya Kongo. Mais na insi yina beto ke kusala, ya ke vanda na ba bizunga, ke vanda na ba luyalu na kati ya yandi, ke twadisa ba bantu ya yandi na kati ya ba bizunga yina. Mais kansi, ya ke vanda na luyalu ya zulu, ke kutala mambu nyonso ke kusalama na kati ya ba bizunga nyonso. Samu na kutala ti, awa, mwa banguba, ba ke na banguba ve. Ba ke na mwa bakwanga ve. Mais beto lomba na bampangi na kuna, beto tala, bakwanga ikwa ke na beno kuna? Bakwanga 10. Ah, mais beno ke kudia ikwa? Oh, beto ke kudia nsambwadi. Ah, donc, comme nge kudia nsambwadi, beto ke baka mwa mosi na kupesa na bampangi ya kizunga, ya kisungulu, to ya kingandi. Ni mayela bankoko ya beto bani kusala na ntangu nyonso. Ya vanda, manima koso sikozo kuna na kati ya Loango. Mwana Mbungu kuna na kati ya Niari. Mika ya Kongi kuna kati ya Loudima. Batata Ngimbi kuna na kati ya bangorozo, ba vandaka mingi kuna. Ba vanda na kati ya kusalisa bampangi, kubumba bampangi. Beno kuwa, ni façon yina ya vandaka. Beto tuba, beto ke vutula mayele ya bankoko, ya bankaka ya beto. Ya ikele beto na beto. Beto ke na kutuba awa na ndinga ya beto mosi. Mutindu tata Lissouba kutubaka yawu, yandi kuna kukota na kati ya ngwisani na tata Kolélas. Ya ikele ndinga ya beto mosi. Beto tuba yawu awa. Baba kondwa ko kuyirika diambu yayi. Beno kuwa. Mais beto kele bantwenya. Beto mpe me kubuta babana ke na kukula na bwala ya Mputu. Mais si beto yirika diambu yayi ve, nani ke kuyirika diambu yayi na kati ya beto na beto mosi Bakongo? Mais ba ke manisa beto. Ba ke na kumanisa beto imeni. Bantoto ba ke na kutekisa imeni. Ya ikele awa mambu ya kintwadi ya beto. Beto lenda kusala ve ti kisalu beto me kusala, mu ke kulakisa beno babinyemo. Samu beto nyonso vanda na kibende mosi. Nga na tala kaka, beto kuma déjà na 1 heure. Mu ke lakisa beno babinyemo. Samu beto kubakula bamambu beto na kutuba awa. Ya ke bamambu ya ngudi. Samu ti ntangu nge me tula kinyemo, nge lenda kwiza kutuba diaka ve, oh, ve, me manga ya munu, me vutuka ya munu. Nge na vutuka diaka manima. Beto tubaka yawu na mbatukulu, muntu mosi ve ke kuvutuka manima. Ya ke diambu ya ba peuple ya beto. Ya ke mambu ya kutunga, ya ke mambu ya kusakana ve. Beno me tala, non? Donc, mu ke kufungula kaka mikanda, beto salaka babinyemo. Ina beto kwendaka na nzila ya kimpwanza, beto me tuba Mpangala, Bouenza, Niari na Lékoumou, kwendaka na kilumbu ya 21 na ngonda ya tatu ya mvula ya 2021. Loango vandaka na lumbu ya sambanu, hein, 7 ans. Na le 7 juin 2020. Beto me sala babinyemo. Beno me tala awa, yayi ni mukanda, beto salaka babinyemo. Inza ya mvimba ke na mukanda yayi. Même l'ONU ke na mukanda yayi, kula l'ONU. Yayi ni Déclaration de la reconnaissance de la souveraineté des peuples de la Bouenza, de la Lékoumou, de Mpangala et du Niari par le royaume de Loango. Yayi ni bampangi ya Loango me ndima kimpwanza ya bampangi ya Mpangala, ya Bouenza, ya Lékoumou na ya Niari. Hein? Kana beto me sonika, awa, beno me tala babinyemo ya bamfumu ya beto ya Loango. Makoso ya tanu, yandi ya yekela awa, mu ke se kuna kuzoomer. Makoso ya tanu, yandi ya yekela awa, yandi me tula kinyemo. Ebe awa, beno ke na tika ya zinga ya ntete, yandi mpe me tula kinyemo ya yandi, beno ke na kutala awa kidimbu ya Loango. Ina baba me ndima kimpwanza ya beto. Hein? Baba me ndima kimpwanza ya beto. Awa, mu ke kudunia mwa ndambu. Yayi maintenant, ni beto kuna na Mpangala, na Bouenza, na Niari, na Lékoumou, me ndima mpe kimpwanza ya bampangi ya Loango. Bampangi ya Loango. Awa mpe, beno ke tala babinyemo ya beto ikele. Ya vanda awa, ba me tuba Bouenza na Lékoumou, beno ke na kutala Prince Mickaël Mpongi, Sepinel Mpongi, ni munu awa, ni munu awa. Awa Niari, ni mpangi Birani. Mpangala, ni mpangi Kayi. Beto me ndima mpe ti Loango me kuzwa kimpwanza. Beto mpe me tula kidimbu ya beto awa. Ina beto bokila kiyenge ya bana ya Suda, ha? Ya bana ni mutindu kiyenge ya Bakongo ya bana ya Suda. Mpe me tula mpe ya beto awa. Donc, mukanda yayi, beto me ndima bampangi ti beto na kukota na ngwisani. Samu beto me ndima ti, oh, beno me zwa kimpwanza, beto mpe me zwa kimpwanza, beto na kota mino na ngwisani ya kusala insi ya mona. Beno kotala misa beto na kuwa bandinga commencer kuna kubasika kuna. Commencer kutuba ti, oh, Mpangala me kuma bwala ya mosi. Niari me kuma bwala ya mosi. Bakaka commencer kutuba ti, oh, beto na kundima diaka kimpwanza ya Mpangala ve, ya Bouenza ve, ya Niari ve, ya Lékoumou ve. Mais kansi ba me kutula kinyemo awa na mukanda yayi. Beno me tala, ina ke bansalulu ya mbote ve. Samu faut beto vanda ba ina, bantu ina ke ya kusungama na kati ya misiku. Kusadila misiku. Yina beno me tula kinyemo, beno me kutula kinyemo. Beno me tala. Beno me kutula kinyemo. Beno me kundima, beno me tula kinyemo. Nge me baluka na nima inzo, nge commencer sosa kusoba. Yina ke bansalu ya mutantu. Yina kele bansalu ya mutantu. Si nge commencer kusosa, nge commencer kuzungana, nge me kuma muntu, me kuma mutindu kizunguzungu, commencer kubula. Musamu yina ke na kulakisa ti nge me commencer kukota na nzila ya nkadi ya mpe ya mutantu mukuyu. Donc, faut kulwengisa babantu ya beto. Si mbasi mbasi, beno tala babitsoniki kuna, bantu commencer sonika, sala babitsoniki, o to bandinga yina commencer kulakisa nzila yayi ve. Ah, diambu ikele. Diambu, diambu ikele. Beno mosi beno kubakula, beno tuba ti: "Oh, tata Mpongi me basa bamikanda kuna, babinyemo kele." Mais wapi mutindu ba commencer kusoba? Samu na inki ba commencer sosa kusoba? Yina mvutu beno mosi kubakula. Kimpwanza yayi beto salaka yayi, na babinyemo yayi, samu beto nzaba ti beto ke na kukwenda, beto kizingu yayi kele na kimpwanza, yandi na kwiza kukota na beto, na kukwenda kusala insi ya mona, yina bokila Fédération ya Kongo. Me kuwa. Yina beto me sala yayi. Beto me tuba, faut beto kwenda kutuba na babantu ya beto na kuyirika bamambu ya beto, beto tuba na bawu. Yina ba kimpwanza beto kusala. Bilumbu ke kukwiza, beto ke na nsatu ya kutunga insi. Mais kansi faut beto kwenda na mbongi ya Bakongo. Beto salaka ya bangonda zole ya mvimba. Balumingu 10. Lumingu nyonso mpe bandi kutala beto kuna kuzonza, kuzonza, beno ke bokila, beto ke solola, beno ke tuba, beno nyonso me kwiza. Imeni, imeni bamambu ya beto, ya me kuma mambu ya ntungunu. Yina bakuluntu me kusala, bawu mosi, même avant bakufwa ya bawu, ba me kwiza kuzaba nani me kuwuna bawu. Muntu yina me kuwuna bawu, ni yandi kaka mpe ke na kunata mfwilulu, bidilu, manyongo na kati ya makanda ya beto nti ntangu. Muntu yango ni nani? Ngwebiso Mathurin Albert, alias Sassou Nguesso Denis. Ni yandi kaka ke na kusala yawu. Ti l'heure yayi nde kuna. Na lutumunu ya bamindele ya imbi, ya nsisi, ba kula bantu ya Pompidou, to ba Falanse. Beno kutala. Bawu mosi, même avant bakukota na kati ya bandiambu ya bawu, ba me kota na kati ya yenge ya bawu. Maintenant nge na munu ntwenia yandi me bingana, beto na kuzabaka mambu yina ve mbatukulu, to bansukunu ya bawu. Fade beto kota na kati ya kiyenge ya bantu ya beto, kintwadi ya bantu ya beto. Mpangala me kukwiza, Bouenza me kukwiza, Niari me kukwiza, Lékoumou me kukwiza, Loango me kukwiza, me tuba ti: "Oh, kintwadi, kintwadi. Kiyenge, kiyenge. Ntungunu, ntungunu. Kubumba, kubumba babantu, kubumba bantoto. Beto saleno insi ya beto." Beno me tuba babana, beno kwenda. Beto me tuba na beno: "Oh." Mais faut beno kwiza kutula babinyemo. Beno kutuba beka kaka na bandinga. Beno pesa lubieko, mais lubieko faut ya kuvanda na mukanda. Ni kuna beto kwiza kusonika, na lumputu ba bokila pétition. Samu na beno na kundima na kwenda na nzila ya ntungunu ya insi ya beno, ya mona, yina beto bokila Fédération ya Kongo. Ni kuna beto sonikaka mukanda yayi beto ke na kubokila pétition ya Bakongo. Ni kuna beto kwendaka na mukanda yayi beto bokila pétition ya Bakongo. Donc, ni yawu kaka mu ke sosa kubasisa awa. Ni kuna beto kwenda na mukanda yayi beto bokila pétition ya Bakongo, hein, pétition ya Bakongo. Na mukanda yayi mpe, yayi ni mukanda ya ngwisani ya beno Bakongo, ya Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, na Loango, ngwisani ya beno na beto, ni mukanda yayi. Pétition ya Kongo. E, na mukanda yayi, beno me kutanga. Beto me tuba ti beto kwenda kusala insi ya beto ya mona, yina bokila Fédération ya Kongo. Beto me kusonika awa samu na inki beto ke na kusala yawu. E yina beto ke sala Fédération ya Kongo. Inki beto ke kusala. Nyonso ke ya kusonama na mukanda yayi. Beno tala batata, hein? Beto kusala. Beto ke na kulakisa, o, na kulamba saka-saka, inki nge ke kusala e, na kulamba saka-saka, faut que kwenda kubuka tete saka-saka, kuna na kati ya bilanga. Mais nani ke kwenda kubuka ya, na bilanga ya nani? Beno kota na ngwisani, ah, mama ke na bilanga kuna, ya ke ka na Mukobo, ya ke ka na Madingou, ya ke ka na kati ya Madia, ya ke ka na Conkouati kuna, to na kati ya Loubomo, o na nzila ya kele. Beno me tula ba mama kuna, ba ndumba, ba ntwenya me kwenda na ba mama, we, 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 beno kwenda kubuka saka-saka. Beno me nata, o, mais ba bitutulu ikele, ba bitutulu ikele. Ba nani ke kututa ya, beno bokila ba ntwenya kuna. Beno kwiza e, ba ntwenya me tuta, tuta, tuta saka-saka. Ba nzungu me kwiza, ba nkuni ikele, ba tiya me salama, bantu nyonso me kwiza kutula maboko. A mwa kisulu kele na tula ka ya kele, mwa mbisi kele, ikele. O, saka-saka me kuya kuna. Mais beto ke kudia na inki, kidilulu ni inki? Ba ka me tuba ti, o, beto ke na ba nkaba, ba ka me tuba, beto ke na ba kwanga. E beto ke na kukabula. Ni mutindu beto me sala awa na mukanda yayi. Awa beto me sonika ti beto ke na kusala insi ya beto ya mona, ya Bakongo, samu Bakongo kukwenda na ntwala, na kubumba ba bantu ya bawu, na kubumba ba ntoto ya bawu, na kusadila bimvwama ya bawu. Beto me tuba yawu na makedika, na ngolo nyonso tu, awa, awa, na kati ya mukanda yayi. Beno me tala. Donc, beto me tuba yawu na mukanda, mu ke tanga ya ka nswanswanu mputu. Sous le titre « Nouvel agenda pour les Kongo », nous proposons que notre fédération, notre pays se concrétise le plus rapidement que possible. Ah, na kati ya lutumunu, na kati ya musiku ya Bakongo, beto zola ti insi ya beto, bwala ya beto, ya Bakongo, kusalama na nswalu, nswalu, nswalu. Beto me tuba yawu, nyonso ke na mukanda yayi, beto me tula binyemo. Beto me tuba, Fédération ya Kongo, insi mosi. Yina bokila insi ya fédéral. Beto me tala. Yina mfumu ikele ve, beno kuwa ya batata. Na fédération, samu bantu kaka na kuna tuba, o, pongi ke baka lutumunu ya kibende yayi. Mais wapi mutindu Pongi ke baka lutumunu ya kibende yina? Samu ti na Fédération ya Kongo, mfumu ikele ve, bantu ya kizunga yina ke yala kizunga ya bawu. Mais na kati ya meso ya Fédération ya Kongo, samu ti bayina ke kuna, ba kuyiba ve, ba kubika bawu mutindu yina. Fédération me tuba o, mais samu na inki beno na kubika bwala, kutuba ti o, sécurité nationale, yina ba ke bokila kukanga bwala, ni ya ke vanda lutumunu ya fédération. Beno kutala. Samu fédération kutala, lupitalu kele kuna, mais samu na inki kuna lupitalu ikele ve? Beno kutala. Mfumu ikele ve. Ya ke vanda ve ko muntu ke na kubula ntulu ti munu ni mfumu awa. Yandi ke kusala lulendo ve. Na Fédération ya Kongo, lulendo me kuvutuka na kati ya Bakongo. Ntungunu, nsadulu ke kusalama. Misiku ke kubula. Ni kuna beto tuba ti misiku ya Bakongo, ya bawu ya ntete, ni Bakongo bawu mosi ke kuvote misiku ya bawu. Ni bawu mosi kwiza kutuba wapi mutindu ya musiku ba ke kusala. Na diambu ya mutindu yayi, kibandi ya mutindu yayi, inki, wapi nsemono beto ke kusala na muntu yayi, be kwiza kusala diambu yayi. Samu beto kusonika yawu. Samu mbasi-mbasi, ntangu musiku ke kubula na babandit bayina me kusala yawu, ba kutuba ve ti, o, ba me kusala yawu samu ba kuzola yandi ve, samu ba kuzola ve dikanda ya yandi. Mais kansi bawu mosi Bakongo kwiza kutula, kupesa lubieko na misiku ya kuyala Fédération ya Kongo. Yina kele diambu ya yimbi ve, ya kele diambu ya mbote. Beno kutala. Donc, awa be commencé kuwa bandinga commencé kwiza kutelama mingi-mingi kuna. Pongi ke sosa kobaka lutumunu awa. Wapi mutindu Pongi ke baka lutumunu kuna? Babantu ke kuna, bantu ya kizunga yina ke kuna. Pongi ke vanda na kati ya Bouenza. Lekumu, ntangu Fédération ke kuvanda, beto ke sola muntu yina ke na mayela, ke na mayindu na vision ya Fédération, yina ya Lekumu, ke baka lutumunu ya Lekumu. Ni mutindu yina ya kele. Ya ni mutindu yina ya kele. Samu na inki, faut ya vanda muntu ya confiance. Beto zola ve kupesa ya na muntu yina ke na mayindu mosi ve na diambu ya fédération. Hein? Yina beto tubaka yawu. Samu bandinga mingi ke na kubasika. Ah, beno kupesa Lekumu. Ah, beno me kuba. Mais bawu mosi ti ke na kutuba na bandinga ya bawu. Bo ngiele na pesa ve fédération na Lekumu na bantu ya Lekumu. Samu na inki? Bandinga ya bawu mosi ke. Beno kuwa, batata, bamama. Mais kima ya ngudi ya kele fédération kusalama na bilumbu yayi na kati ya bantoto ya beto. Ni kuna beno na kutala, mu ke na kutuba na beno ti nsatu ya munu ya kwiza kuzonza awa mingi-mingi ke diaka ve. Samu kisalu mingi ke na kusalama na bilumbu yayi, wapi mutindu Bakongo ke na kubaka lutumunu ya bantoto ya bawu. Diambu ke ni kuna. Beno kuwa, batata na bamama. Beto me sala mukanda yayi. Yayi ni ngwisani ya beno na beto. Beno me pesa beto luve na kwenda sosa bampangi, banzila nyonso na mukanda yayi. Beno ke na kupesa tula kinyemo ntangu nyonso. Mukanda yayi me tuba ti insi mosi ba ke bokila Fédération ya Kongo. Beno kuwa. Ya me tuba ve bainsi tanu. Ya me tuba insi mosi. Fédération ya Kongo. Beno kuwa. Beto me kusala Fédération ya Kongo na mukanda mpe beto me kusala, beto me tula babinyemo. Beto me tula mpe Fédération ya Kongo. Mu ke lakisa mpe mukanda yina, samu na diambu yina kutala matieleka, samu babantu kubakula mambu ke ya kusalama na mukanda, yina mambu ke salamaka na mukanda, mambu ya luvunu lenda kusalama ve. Yayi ni mukanda yina beto salaka Fédération ya Kongo. Can you wait for me there? 5 minutes. Mama, Mama say, Mama say. And also, we need to drive to get a pizza. What do you need? You need my key? Yeah. Your car's not there? Okay, take this. Close the door. Oh, don't shut the light off. Okay. I didn't know that. Okay. Ouais, excusez-moi, les amis. Voilà. Donc, beto me kusala mukanda yayi. Beto me sala mukanda yayi. Beto me sala mukanda yayi. Ya mukanda yina me sala beto, beto me kusala insi. Beto me sala insi. Fédération ya Kongo, beto me sala. Awa mpe, beto me kwiza, beto nyonso me kutula Fédération ya Kongo, beto me tuba, nyonso beto me sunika ke kuna, nyonso tu ya ikele, ya ke kuna na nganda, mais beto kutula dia balia. La création de la Fédération du Sud Kongo, renommée Fédération Kongo, constituée de peuples souverains et insoumis, formant, hein, formant. Donc, beto me sala fédération ya ba peuple, ya ba bantu yina ke na kimpwanza, bayina Fédération Kongo, bantoto yayi ke na kusala fédération. Bantoto yayi ke na kusala Fédération Kongo. Bantoto yayi ni wapi yina? Ba me tuba ntoto ya Bouenza, ntoto ya Lékoumou, ntoto ya Royaume ya Loango, ntoto ya Mpangala, ntoto ya Niari. Beto me tuba même ti yina ba ke bokila ville ya beto, kibende yina, bwala ya lutumunu ya diambu ya politique ya Fédération ya Kongo ni Ndjindji. Donc, beno ke bokila yawu Pointe-Noire, mais beto ke bokila yawu Ndjindji. Beto me tula yawu awa. Beto me tula ba binyemo. Beno me tala kinyemo awa, bampangi ya Loango, beno ke na Sa Majesté Makosso 5, me tula kinyemo. Na bampangi We need a bank card now. I'm coming. It's upstairs. Close the door. Close the door. Give me 5 minutes. Bampangi, beno me tala bampangi ya Loango, beno ke na Sa Majesté Tika ya Zinga premier, me tula kinyemo, Sa Majesté Makosso 5. Awa si beno kwenda diaka, na bampangi ya Niari, beno ke na mpangi Birangi, me tula kinyemo. Na bampangi ya Mpangala, beno ke na mpangi Kayi, me tula kinyemo. Na bampangi ya Bouenza na Lékoumou, beno ke na mpangi Mikaya Pongi 7, Pongi, me tula kinyemo. Na beto me ndima bwala, wapi mutindu ba ya nkaka ke na kubasika, ke na kukotisa na diboko ya nkento, kusosa kwiza kutula mambu ya maketiketi na kati ya bayintu ya bantu. Beno kuwa, batata, bamama. Ya kele mambu ya mbote ve, yina bampangi na kusala. Mais beno lomba na bawu ba vutuka na nzila. Kinyemo yina, contrat yina beto me kusala, kinyemo beto me sala ngwisani na ba peuple ya beto ni kutunga, kunata yinsi. Si muntu me basika na mikanda ya beto me tula kinyemo, ya ke ba ke bokila na lumputu haute trahison. Ya me kwenda kufunda beto na sika ya mutantu. To ya me kuma kisadi ya mutantu. Mutantu lenda kuvanda ba Mbochi, bantu ya zulu, to bantu ya Pompidou, to ba Falanse. Hein? Donc, beno me tekisa ba bantu ya beno. Sa beno kubasika na nzila yina beno kukubikaka ni mutindu ni ya ke. Hein? Beno tuba na bawu ba vutuka na nzila. E beto me tuba mutindu beto tubaka. Bayina nyonso ke kota na diambu ya luvunu, sa kubasisa ba bantu na kati ya kinyemo yayi. Mutindu bamama me tuba, ba binyemo ya bawu ke ya kutekisa ve. Beno me kwiza kutubila bawu ti beno sala mutindu yayi. Ba me kupesa lubieko ba binyemo ya bawu na kutunga yinsi mosi, ba ke bokila Fédération ya Kongo. Na kati ya Fédération ya Kongo, Mpangala kele, Bouenza kele, Niari kele, Lékoumou kele, Loango kele. Na kati ya lutumunu, inzo mosi. Hein? Inzo mosi ba ke bokila Fédération ya Kongo. Ba mapangu kele tanu na kati ya Fédération ya Kongo. Na kati ya inzo yina. Beno kuwa. To ba bibeni ba ke kulalilaka kele tanu na inzo yina. Si nge me kubasika na nzila yina, ya kele ti nge me kwenda kutekisa ba binyemo ya batata na bamama. Mais yina nge me kota na nzila ya kutekisa ba binyemo, nkumbu ya nge mfwilulu. Nkumbu ya nge mfwilulu. Donc beno kubakula yawu mbote mbote na batata na bamama. Ni kuna mu kwenda kulwengisa beno. Ni kuna mu kwenda kulwengisa beno. Na beno batata na bamama, beno lwengisa bantu yina. Bayina ke na kubakula ve ti yayi kele diambu ya luzingu ya beto Bakongo. Yina me basika na nzila yayi, ya me kwenda kufunda beto na nkadi ya mpe ya mutantu mukuyu. Ya me kuma kisadi ya nkadi ya mpe ya mutantu mukuyu. Beto tubaka yawu na mbatukulu. Ba binyemo yina me kwiza kukota na kutunga inzo yayi ba ke bokila Fédération ya Kongo. Kinyemo yina kubasika asiki, asiki mpia. Mutindu ba ke tuba: yina ba me kanga na ntoto, ba me kukanga na dizulu, imeni. Yina dikanda ya ngana ya Tata Nzambi ke na kubasika, ke na kwenda kukota na Kanana. Muntu diaka mosi ve na kufungula nzila ya luvunu, ya mayuya, na kusosa kubasisa bantu ya ngana ya Tata Nzambi na nzila ya Kanana. Beno kubakula. Bayina nyonso yina me tula binyemo, yina kuma se tuba, oh, kimpwanza ya Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou vandaka yina ve. Mais kasi ba me tula kinyemo, ba kele bantu yina me konda babonzi ya kubaluka. Ba kele bantu yina me konda babonzi ya kubaluka. Ba me kuma bamitantu. Ba me kuma bamitantu. Ba me kuma bisielo to bambazi ya Nkadi ya Mpemba, ntantu, nkuyu. Mais bayina nyonso, nkumbu ya bawu mfwilulu. Yayi ke mambu ya ndandu ya Bakongo. Faut ba kubakula yawu. Beno tuba na bawu, beno tula ngolo ya beno, samu na kusala ti Fédération ya Kongo kusalama bilumbu yayi. Ni kuna kele mambu ya ngudi bilumbu yayi. Ya kele ve kwiza kutsonika, kwiza kuzonza ntangu nyonso, na kwiza kutula mwa bamambu ya mbi, kutula mwa bamunyenge na kati ya bayintu, na kati ya bamadia ya bamama, ya batata. Beno kuwa. Beno vutula kibakala. E beno kele babakala ve. Bakala kele muntu me tula kinyemo, me tuba, mu me tula kinyemo tii na nsukina, tii na nsukina. Mais si nge me kubasika, nge kwiza kutuba yawu na nswalo, na ngolo, na dikanda nyonso, ba kuwa. Au lieu nge kuna kusosa mambu ya mbi, kuna kusosa kupakula bampangi bapoto-poto ya mpamba. Mambu ya ngudi ni yina. Beno kuwa. Kanana ke nzila ya Bakongo. Kongo ke na kukota na kati ya Kanana, na kati ya kintwadi, na kati ya kiminu. Beno bika kwiza kutula diaka maketi-keti ya beno. Awa mu ke kusukula na kutuba na mutindu yina na Bamboshi. Mpamba mu mpamba. Diambu nyonso beno na kukubika, beno ke kanisa ti beno na kukatula kizunga, beno katula binyemo. Mpamba mu mpamba. Beno ke lenda ve. Binyemo yina me kota, imeni, kia kukangama na kati ya lutumunu ya Tata Nzambi mpe bankoko ya beto. Nkumbu ya beno Bamboshi kubasika na kati ya bantoto ya beto. E beno ke tala mutindu lulendo ya Tata Nzambi kukusalaka na bantu ya mikuyu. Beno ke tala yawu. Yayi ke bantoto ya beto. Yina kele bantoto ya beto. E beto ke yala yawu mutindu mwana ya Mukongo. Mu kanisa ti beno me kuwa mbote, mu ke kusuka ni kuna. Babana ke na kulomba pizza. Ba me manga kudia madia. Ya bawu kaka pizza, bana ya Mputu. Bon, ni mutindu yina. Bankoko kubieka, Tata Nzambi kubieka, Mukongo ke kile manzau. Mukongo kele ko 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 Kongo ditari. Ko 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 Kongo ditari. Ko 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 Kongo ditari. Kaka na bilumbu ke kukwiza, abu, abu pia. Ye, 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 ye. Ya bacolère ve, hein? Beto me lwengisa, ime. Beno lala mbote na makanda ya beno.